Selamat pagi, apa kabar, guys? Pada hari ini kami di kolam. Anak saya memancing, guys. Nah, dia dapat ikan. Ikan keli Afrika macam tu ni. Mau 1 kilo. Ya, ajab lah. Barat bah ini, mau 4 kilo, 5 kilo macam tu ni. Nah, sama tinggi tu anak saya, guys, yang kecil. Besar ni ikan. Pegang lah. Pegang. Eh. Pegang. Pegang, pegang. Besar kan? Kena mulut dia. Besar kan, Jordan? Dia ti sada, guys. Agayo kopio ti sada. Di. Oh, katuk, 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 di. Weh. Oi, bultau. Anak saya dapat di sini kolam tadi. Dia memancing ikan untuk membagi tu untuk kucing. Tapi dia dapat pula ikan keli. Ini mau kasih lapas ini. Nanti beliau marah. Nanti mertua, dia piara bah ini. Besar kan, Jordan? Ya, beginilah keadaan di sini sekitar jam 8, guys, di kawasan kolam. Nah, kasih lapas lah. Hari ini pun mendung juga, guys. Kemarin pun mendung, hari ini pun mendung. Aduh, oi. Okey, okey kan? Hi, guys. Jangan langkah tu. Okey, guys, ini saja shoot video-video pendek saya pada hari ini, pada pagi ini. Selamat menonton, semoga terhibur. Dan please subscribe, like dan komen dan share ke media sosial lainnya. Dan jangan lupa tekan lonceng untuk notifikasi video yang akan datang. Thank you.